Ina ro ama, bibi ro paman, ta tu'u mena ra kara waktu sa. Mbei to'i pu piti mada. Maja adek mada wa'ur viral di Facebook, mada ka ne'e losa ri mai barasa. Wati ncihin 20 juta mbei ba nahu re. Piti ede wa'ur mpoi sa'e, weli kai mada kani ro lombo labo skincare. Mira e, hubungan mpa'a gopa ndai aka Hotel Marina wa'ur bade ba la Yuli, nahu tidu wara piti nentiku. Mada yang penting butuh ku piti. Hori sarawa nahu, Mira. Babau ke? Na raho piti sisa saruncu, mada tidu wara pitiku. Mbei pu piti mada. Ma tukang kayu ku Mira ro? Laina, hubungan alam gaib mada labo sia ke, wa'ur bade ba dou sadana Mbojo, mada raho jaminan. Maka cei ku nahu ke kantor simpan pinjam, ne'e kai mu raho jaminan, tiwara piti di mbeiku. Oke, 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 midi ra, midi ra. Au masala nggomi ne'e kai mu lao rai? La Yuli ka, wa'ur baden si mada ma ne'e weha rahina re, na ba aca-aca ku mada lapis lao raiku. Hatta pi pula Yuli ka, poda cintam di nahu nggomi re. Mira, sabune butum piti nggomi re? 5 juta mpa. Sandede mpa? Iyo ni. Oh, sato'i ja pa. Sasangka nahu ke ratu juta na. Lao pu nggori ake ke, bade kai ba wei nahu. Iyo ra, wati bade na e, mada ma ili na. Ica, dua, tolu, upa, lima, ake. Terima kasih ta. Eh, Mira. Midi ita, ndai putus. Oh, ndede nggomi ya, wati nonta mu mori ma sana ari ya ma do'o si lao nahu. Ita bae, ita sa'e, au kan. Wa'ura ndadi ari e, ando loa kabune ba nahu ni. Pai ma raho izin kantiri di nika labo ma tiwara bune na, ake ma lao mpa'a gopa di Hotel Marina. Biasa mpa hilaf ni. Caru nggahi mu hilaf re. La Mira ka lenga taho nahu, Klose. Cou ku ba nggomi, Klose, siwe ma na'e runtu ntu ke? Wei mada ni Jefo, sodi wali e. Ba disa jam selingkuh lao wei ma na'e bune sahe ndoke. Sia rau selingkuh, Jefo e. Yuli, poda nggomi selingkuh? Wati wara mada ma selingkuh, Jefo e. Sia ke wi'i kai mada ma selingkuh ili kai rawi da bae na. Wa'u si ra ndake ncara nami ma mone ncau, padahal sama ncara re. Ake piti, lao ra dula. Lao landa kilo pra Jefo e, mada tidu wa'u ku uru ma ndake pahu. Oi Yuli, ain ipi lao kabei, ore pu ma taha ma iha ari e. Au wea ra re, la Yuli labo la Mira wati di ca'un nggomi, tabe ku ne'e mbali kai. Wara pu la Linda di ma cadangan. Pahu bune kadera mpoka nggomi ke, ngau janda nda siwe, karma Isril. Ando lain bade Isril. Kadera mpoka, wara spin mbei po. Bune? Wati e. Sedalam-dalamnya bangkai dikubur, pasti akan terbau juga, terngolo juga, terwou juga, termangge rau loa. Be ra nggahi terbau ede ni. Bune nggahimu e, mbei sepe japu piti mada ke, Jefo. Aca, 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 ndakeku wara piti ke, lao saruncu wali kaipu di Marina, loak ra da ponggo nahu tutamu.